Jay ukan ukhamaw aruskipt'asktan, mayni jilaru yaqha jilaru katuqt'arakiñäni. Jilata kamisaki, walik purt'aniwayta, jallalla hermano, muy buenas tardes, arunt'asiñäni programa Dialogando ukankasina. Waliki taqpacha jilanaka, yapumpi, uywampi irnaqarinaka, jumarus kumaraki, hermano periodista, Radio San Gabriel wal sum irptaqa tunama, jallallawi, la Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, churka irnaqasktanwa, hermano, con ton su carruana. Y también oportunidad presenciapinirakiwa, ¿no? Niw cargo eternokarakit, cargo pasajerokirakiwa aka vidas, taqpach jilanaka yapumpi a las 20 provincia, departamento Tupac Katari, a la cabeza del hermano Salazar, ejecutivo departamental, lugar salud, taqpach directorio pampach, kumaraki kullak bartolinakar taqpach. Kullakas, jilas, kumaraki ejecutivos 20 provincias, centrales agrarios, subcentral, secretario, con estructura aka departamento La Paz tuqin. Kuykipana, khititi parlxayptan hermano Macario Ali Mamani, munasiñ chuymampi ña carnaval urunakax purinkarakiw jilata, kumaxa, taqi mayita llamp'u chuymampi, qhipnayru int'asapinirka mayita jilanakamas kullanas palt'anani. Segundo lugar, punto principal tukañ munarakt, jila tukaskänwa, elecciones subnacionales, por ende nirikiniw, pero naya jawillt'as taqpach jilanaka, kullakanaka, munasiñax utjakipan. Kawnir jila sumpach propuestanixa, ukaxa, derechonipiniraki mayita, yaqhipinakaxa nikiriki suma propuestanitu, kurax yanapt'anan jilanak, ani utjistuti, digamos, nayrjama ma estructura, instrumental MAS-IPSP, ukax ña ukharjama tukt'ayxarak, taqikunas qalltäwin tukt'ayaniraki, mal o bien uka tukt'awaxi, hermano. Entonces, na kamsiristu taqpach jilanaka, kullakanaka, y nakirak mayita taq yaqhapi qhapina ex dirigente, actual departamental, provincial, ukanas postult'apxarakiw, hermano, porque wasipaw muni, jupanakar wal suma irnaqt'apxarak, ukat jumarak jupanakar munipxi, entonces, jupanakasas, yanapt'arakinana uka jilanaka kullakitanakarus, janikirak sufriyananit, uraspacha, janikiwaspacha, mayit lastimakaraktan jilanaka, janiw max sarkasmati, janiw max prepart'ataktas, taqikunas yatiqakiñaw, janiw khitis yatisapin naskiti. Kunas k'achampi llamp'u chuymampixa, munasñampixa, makiti voluntad ganas utjanixa, ukampixa, phuqt'atakispaw, querido hermano, kuna arumt'iriw tawayta carnaval akipani, hermano periodista. Waliki, waliki, wakisiwa arunt'aña, jiwaskamas tumpt'asiña, jay ukhama. Jilata Macario jichhaxa, aka CSUTCB ukansti kunasa wakisian kuxa aka departamental, ukarich uñt'añani, ukhama elecciones subnacionales, ukanaka jutkipana, gobierno yaqhaxix, ukat gobierno aka socialista jay ukampixa mayjat qamasitarakïnaw, jay ukham, markasakirakïn dirigentenakax gobiernoru alkatawayxi sasi, hasta jiwasaxa, jaytarpata, ukham armatjam, ukhamakïxtan sasina aka wakichäwinakat arst'apxirin, ukat yaqha gobiernoxiwa, inasa yaqha muyunak utjarakchini, wakisirïxani, Jan ukaxa, a ver, aka subnacional ukat amuyt'atansa, a ver, kunanakampis qhat'añän, a ver, jilata Macario jumankiwa. Waliki jilata, mayita, mayit pelear apthapchisna, waljapiniwa siglanaka aparesiwaxaraki, ukamsisa, nayra, kunjamatixa ñäka phisqatapas, waljamaraki, ¿no? Ukhamaraki utapxän, ¿no? Ya, ukhapankas, pachpankas, pasa, ukhamara saray. Ukat janiwasa jilanakar waljaru t'aqanapxti. Mayita uñthapiwsa utj jila kullakanaka, entonces mayita ukat nasirist'u sumpacha lup'ikipt'apana, jawillt'apacha mä debateru, entonces uka khiti sumpachachini, jawkarjam chhijllt'anani, aka gobierno municipal, kumaraki gobierno departamental, kumaraki asambleísta por territorio, kawni mä kullakitax urasnaka phuqt'apxiwa, ejecutivo provincialkam, hasta departamental. También oportunidad uka kullakitanakar churarakinan como candidato a asambleas departamental. Yaqhip kullakitanakar phuqt'ataw, chhüruw nina sxirista, janiw profesional. Taqi, para empezar, taqi bachillerax yaqha vidanxsanxay, ¿no es cierto, hermano? Nayrax ñas khitinaka leyt'asir yatïn, ukanakakiw mayita apnaqir chhijllatan. Pero, sin embargo, chhürunakanxa uñxtanwa, taqi jila kullakaw yatxatt'at utji, pero uka jilaxa sintisiriñapa jupa jilap kullakap kunjämtix jupax sobrevivaykax como dirigente, como profesional, jawkar tumt'aspa, ukaxa sumpach apthawarakispa. Taq, kawnir carterarutasarchin. Puede ser gobernador, puede ser asambleísta departamental, como alcalde, como concejal. Nayax ukham sirista taqpach jilanakar. En calidad nayax ruwt'irista taqpach jilanakar. Janik sint'asisk'isnanti jiwaskamax. Munasinani, munasir ukhakiw mayist'asnani jiwasa jilata kullaka. 20 provinciapachar parlxayt'asktanchit. Waliki, jilata Macario, jay ukhamawa dirigentes jupanakaxa, ukhama mä medio tuqis tumpt'arakistu, arunt'arakistusa, llamp'ucht'istu, jay ukhama. Pachakïxatana, ukhamaxa wakichäw akar tukt'ayañäni, jilata Macario, qhip qhip arunaka. Walikiw taqpach jilanaka, entonces, naxa, principalmente municipio de Pucarani, provincia de Los Andes, taqpach jilanaka, secretario general subcentral, centrales agrarias, kumaraki capital municipio, juntas vecinales, y taqpach jilanakar yanax arumt'awsma Macario Ali, mä wawak tukt'anani, ukhanak nayraqat sar. Janikipin q'inasnanti jiwaskamax, mä wawak sarnaqtan. Provincia de Los Andes, Poza Chicxuna, ukham puspachaxa, mä wawak purt'anani, querido ejecutivo provincial, Marcos Ticona, arumt'atäta aksat taqpach directorio pampach. Kumaraki central aski urukipana, aka carnaval sumak past'anani, jima tumt'asnani jiwaskamaxa, q'ayist'asnani, jallallt'asnani, jawkhakiw nayraqata chirqtanani, jilatas kullakas taqpach provincia de Los Andes, kumaraki, perdón, departamento de La Paz, kumarus kum arumt'atarakïta, janakiw. Ya, ya, ya. Jallallkipin, jilata.